छोरी। हाँ, कौन? मैं। दिख नहीं रह्या ड्राइवर तने? ड्राइवर है तू? हाँ। ए रे, तू इतना छोटा सा टब्बर है, तू इतनी से, गाड़ी आगी तेरे पे। और के? चलानी? हाँ। मने नहीं लगता। नहीं लगता? ना। क्यों? क्यों? हाँ। तू तो भी छोटा सा टब्बर है। देख, तू मूसो देख्यो से? हाँ, देखो है। बोरी ने ठाना इसके ऊपर पाड़ दे से। अच्छा, तू मूसो है? मूसो। पर एक बात बता, तू मन्ने क्यों छेड़ रहा है? के काम है तन्ने? छेड़ नहीं रहा, मैं नू कह रहा हूँ, तू आड़े खड़ी है, किते जाना होगा तने? हाँ, मन्ने जाना है। कुंड जाना है? ना। तो? मन्ने जाना है दिल्ली। दिल्ली जाना है? हाँ। तो दिल्ली भी छोड़ दूँ, आजा। कहाँ पे? बैठ जा। कित बैठ जाऊं? गाड़ी में। तेरी गाड़ी में बैठ जाऊं? हाँ। ना जी ना, मैं ना बैठती ऐसे। ना बैठती? ना। कहाँ जाऊं? बोनट पे? हाँ। बोनट के पास में जो सीट है? ना, फ्रंट सीट पे। फ्रंट सीट में आ जाऊं? बगल में। तेरी बगल में बैठ जाऊं? हाँ। ए, ये देखो जी, कौन सा नमूना है यो? इसने दे दो, इसने। आधा तो कर ले। हाँ। आधा तो तू पहले से ही हो रहा है। कोई दिक्कत नहीं, ये भी प्यार प्रेम है। हाँ जी। पर ताऊ जी, ये आपका सिस्टम कुछ गलत था। आप इस हाथ पे पकड़ के ले आते, कोई दिक्कत नहीं थी। अच्छा, इसमें खोंस के लाएगा तू भी? पूरा जिद्दी है तू भी। बहुत-बहुत धन्यवाद। बावली, सही से आदमी आं तै ना उलझा कर तू। क्यों? ये रास्ता भी न्यू बताऊं, सीधा जाकर न्यू चला जिए। अच्छा जी, मतलब आपको कैसे पता? मैंने देखा है। अच्छा जी। हाँ। न्यू ही बताया करे रास्ता? हाँ, एक दिन रास्ता पूछ लिया, न्यू कह रहा, न्यू जाकर न्यू जाइए। अच्छा जी। हाँ। ओ चौधरी। हाँ। ओ चौधरी। बोल लो, आ रही। तू समझ के रहा मन्ने तू? तने? हाँ। वो समझ रहा हूँ मैं। क्या समझ रहा है तू? वाई। वाई क्या? वाई। वाई कौन है? आजा, बता दूँ 1 मिनट में। देख। हाँ। तने सामान लेना हो तो ले, नहीं तो नहीं तो? मत ले। नहीं तो ना लूं, लेना हो तो लूं। वो तो मन्नै पता ही है, पर मेरी बात समझ तू। क्या समझूं मैं तेरी के फीलिंग? चल तू बता। आ सारी बैठ, इधर बैठ। अच्छा। इधर बैठ, इधर यहीं नाचेगी, यहीं। हाँ, राजबाला उरै ना चाहिए। उरै नहीं बता सकूं मैं। क्यों? मेरी गैल ऊपर चाल। हाँ। तुम दाऊं तो बढ़िया दूंगो तूड़ो। अच्छा। और दाऊ तन घालू छाए। अच्छा। और दाऊ तन दूंगो रुपया। अच्छा। और दाऊ लूंगो तेरो सामान। हाँ। और तने राजी कर दूंगो। अच्छा। हाँ। के करूं? चली जाऊं? चली जाऊं? जा। एक मिनट, होल्ड। गुरुजी, लेने देने की बात हो रही है, देखा साहब बात कर रहे हैं। देखो, अच्छा नू बता, अगर मेरे भाई ने हाँ भर दी, चली जाऊं? देवर लागे है। अच्छा। हाँ। अरे तू तो देवर है, तेरी मूछें कहाँ गई फिर? अच्छा, तेरे मूछें पीछे पहुंच गई है। ना, अब इसके बाल नहीं रही। अच्छा। हाँ। कौन? ओके, 1 मिनट, बता, अगर मैं जाऊंगी तो कितना तूड़ा देगा तू मन्ने? तू काकी जितना ही दे दूंगा, तन पोट में तूने बांट दूंगा और तूड़ा ने भर दूंगा। देख चौधरी, तू भी छोटा है, तो अभी मन्ने तू बालक दिखाई दे रहा है, तू टब्बर है पागल, इतनी ज्यादा बात नहीं करते चौधरी। देख, तू मूसो देख्या से मूसो? हाँ। वो बोरी ने ठा ना सका पर पाट जरूर दे से। अच्छा, तू मूसो है? हाँ, ठा ना सकूं ना, पाड़ दूंगा तने भी। अच्छा, चल। हाँ। पाड़। पाड़ू? पाड़। आ जा ऊपर। मूसो तो कहीं भी पाड़ सके। कहीं भी नहीं पाड़ सकता बावली। हाँ। वो भी कुत्ते बिल्ली ते डर जा है। अच्छा, कुत्ते बिल्ली। देख चौधरी, तू अभी छोटा है, तेरे जीवन की काम बताऊं, क्योंकि मैं तेरी फीलिंग समझ रही हूँ, तू क्या चाह रहा है। बता। बताऊं? बता। गौर करिए और आगे चल के तेरे भविष्य में काम आएगी। ठीक। बताऊं? बता। कहते हैं चौधरी, तू भी सुन ले छोटे देवर, सुन चौधरी, कहते हैं कि दिल दे किसी एक को, है ना? देख कितने ध्यान से सुन रहा है ज्ञान की बातें। तू भी सुन चौधरी, पैर नीचे कर। अच्छा चौधरी साहब, मारूंगा लात, जाके पड़ेगी। बता दे, कह रहा तू? ज्ञान की बात बता जा, मैं नहीं बताती। ना बताती? ना बताती। चल ठीक, चल कर लियो, बता। तो सुन। हाँ। कि देख, कि दिल दे किसी एक को, दिल दे, दिल दे, दिल दे, कि दिल दे किसी एक को, वो भी किसी नेक को। हाँ, कि दिल दे किसी एक को, वो भी किसी को। और चौधरी, ये मंदिर का प्रसाद नहीं है जो बांट दे हर एक को। मजा नहीं आया तेरी बात में। क्यों? अर तू एक नहीं दे, देवरा की माँ, ठोक के सुन। मैं बताऊंगा तेरे जीवन में काम आने वाली बात। के छोरी दिल दे एक को, वो भी किसी नेक को। यहाँ तक आप ठीक थे। दिल दे एक को, वो भी किसी नेक को, और जब तक ना मिले वो एक, एक एक मौका दे दे हर एक को। देख छोरे, कि हमने अपनी अदाओं से जमाने को फंसा रखा है। अच्छा। कि हमने अपनी अदाओं से जमाने को फंसा रखा है। हाँ। और तेरे जैसे छोरों को हमने अंगूठे पे नचा रखा है। तो ज्यादा घमंड मत कर छोरी। हाँ। ज्यादा घमंड मत कर छोरी, तेरा ये अंगूठा भी तोड़ देंगे। इसने? ज्यादा घमंड मत कर छोरी, तेरा ये अंगूठा भी तोड़ देंगे। हाँ। अरे ये जो भाई बैठे हैं ना ये, हाँ। ये शर्म कर रहे हैं मेरी, मेरे गुरुजी की। अच्छा। एक बार तू एकली आ के देख, तेरा नींबू सा निचोड़ देंगे। ओए! मैं नू कह रही हूँ, मुझे मत छेड़ छोरे। मेरी बात सुन छोरे, कि हमसे भिड़ने वालों के छक्के छूट जाते हैं। ओहो। कि हमसे भिड़ने वालों के छक्के छूट जाते हैं, वो तो आप थे छोरे, जो 2-4 मिनट बात कर ली हमने, वरना अच्छे अच्छों के मुंह टूट जाते हैं। अच्छा। हाँ। तो छोरी, के हम वो आशिक हैं जो गुलाब को भी कमल बना देंगे। हम वो आशिक हैं जो गुलाब को भी कमल बना देंगे। अच्छा। तेरे चांद से चेहरे पे एक नई गजल बना देंगे। और एक बार आके देख हमारी जिंदगी के मैखाने में, तेरी कसम, इसी गांव भालोट में तेरे नाम का ताजमहल बनवा देंगे। अच्छा। हाँ। एक ईंट तो रखाई नी जाती तेरे पे, ताजमहल बनवा देगा। मैं, ओहो, करके तो देख तू। अच्छा। अच्छा, नू बता छोरे, तू है कहाँ का रहने वाला? मैं? हाँ। आड़े का ही हूँ। अड़े का ही हूँ। एक बात बता छोरे, मैं तेरी गाड़ी में टोचन तो कर लूँ। अच्छा। पर छोरे, एक दिक्कत हो गई, एक प्रॉब्लम हो गई। क्या? दिक्कत ये हो गई कि जो टोचन करने का सामान होता है ना, अच्छा। वो मेरी गाड़ी में नहीं है। ओहो, फिर तू टेंशन क्यों ले रही है, न्यू बता। क्यों? वो मेरे धोरे भी है, पुलिस आला पे भी है। मतलब गाड़ी में सामान है? हाँ। अच्छा? हाँ। सच्ची? मुच्ची। पीते ही तो कई बार भैंस की भी पप्पी ले लूं। वाह जी। ए, न्यू कह रहा, म्हारा बाप कितना समझदार है, बावली। अरे, एक काम कर, इसने भूख लाग रही है, तो दूध प्याया। ऊंटड़ी पे ऊंटड़ी, ऊंटड़ी पे सांड, अर तन्ने नहीं बेरा, तू है बावली। पूछ। तेरे दे दूंगी ना तो तेरे ही। अम्मा है, 10 की नोट लेके पूरे स्वाद ले रहा है, हमारा मजे खराब कर रहा है। ले, मौज ले। वहां सुना है के, ए चिंटू की मम्मी, ए धोलिया की मम्मी, ए माकली, ए पताशो, ए अनारो, ए बेली। ओए! यो क्या कर रहा था तू? मैं? यो क्या कर रहा था तू? प्यार। प्यार? हाँ। तुझे शर्म नहीं आती? तू रोज रात को दारू पी के आ जाता है और मेरे से फालतू बकवास करता, मुझे छेड़ रहा है तू? बकवास? मुझे छेड़ रहा है तू। तन्ने नहीं तो तेरी माँ ने छेड़ू? देख, तेरी बहुत बकवास सुन ली मैंने, और ये जो तेरे हाथ में दारू है ना, दारू, इसने फेंक दे। फेंकूंगा नहीं। सुन ले, चाहे तेरे पे बखेरनी पड़ जा, पर फेंकू नहीं। मैं नू कह रही हूँ, ये मेरी आंखों में दुश्मन दिखाई दे रही है, दुश्मन। मैं कह रही हूँ, इस मूत को पीना छोड़ दे, वरना तेरी गैल बहुत बुरा हो जाएगा। मूत? हाँ, मूत है, मूत। मूत है ना यो? इसका बावली। मतलब तुम सारे पीते हो। अमृत है, अमृत। पागल, दारू पीने से इंसान के धोरे कुछ भी नहीं रहता, ना इज्जत, ना मान सम्मान, ना पत्नी, ना बच्चे, ना घर में पैसा, ना कुछ खाने पीने, कुछ भी नहीं रहता, सब बर्बाद हो जाता है। ऊंटड़ी पे ऊंटड़ी, ऊंटड़ी पे सांड, तन्ने नहीं बेरा, तू है बावली। पूछ। क्या बोले तू? इधर के, तेरा भाई है ये वो। सही कह रहा, तू अपने भाई का पक्ष ले रहा है ना? इसने पी तू। मेरी आंखों के सामने हटा ले बोतल ने, वरना मैं बोतल ने तो तोड़ूंगी, तन्ने भी तोड़ूंगी। बोतल तोड़ेगी? हाँ।